La dona suba. Ya, aku lah tidak nolong anak ando. Kami yang nak kesintung. Dia Honda na dia. Uh, dauh na.